Permisi. Iya, ayo, ko milau do o audisi pramugari. Oh, pramugari? Au. Ko, alah, coba ko nyambut Bak datang. Lah, ko, kero udah kerja, Pak, hari. Masa payo udah. Si Panu milau. Baik, bi, coba terima, si Panu milau. Kero, ya. Ambil ini, om, milau. Lah, baru udah tertib. Malah mau itu, pramugari, ya. Lah, kero. Lah, ko yo irama nu audisi dio, jadi milau ko yo dia mesti di nu dia. Lah, uku bak kutuk-kutuk kalau milau audisi jano bae milau. Audisi do o bak, tun tes polwan, tun tes satpam milau. Bak ketua, tidak masalah, Bak. Lah, ko yo tes jano gen mau tes, nah. Nah, ade ko namen mau tes pramugari, itu na miling. Aku nak miling, kecil miling. Coba ada. Uno awei pramugari, pintu satu, pintu dua. Apa ada? Coba, mana anak? Coba lihat, ya. Selamat siang. Selamat siang. Para penumpang, sebelah kanan. Wih. Lah, contoh namen jano. Bodi harus tegap, itu posisi pramugari. Ko lawei mani posisi be? Namen ko pramugari. Lawei. Anggap ko lawei. Anggap lawei. Ijai ko bodi nonton ke didi butut kene didi ko madeak yo nah. Para penumpang Lion Lebong Air, hari ini penerbangan jam 22.02. Pintu darurat 1, pintu darurat 2, pintu darurat 3, pintu darurat 4, pintu darurat 5, pintu darurat 6. Lah, darurat ku. Lah, kan pesawat kan darurat. Acap masa itu. Lah, masih cuci, ya, masih jual, masih. Masa buat bagus tu nak pintu darurat, kan? Lah, darurat. Lah, nak nyebab pesawat darurat. Kau siap mati, kau ya? Amen pramugari siap mati. Amen coa siap mati, mak jadi pramugari. Jatuh pas sate bae. Balik ke rumah bak, we. Ina ko madeak, no, ko bawa audisi, ya, balok nyanyian, no. Jadi apa pintu darurat 1, pintu darurat 5. Ya, sudah, no. Bodi ne, macam si masuk. Udah, masuk. Terus, dalam pramugari, ko yo harus modif kilo, harus melebur kilo, nah, jual kilo nak bengkel. Iya, no. Anu ko yo agensi penipuan. Ulang-ulang penipuannya, apa penipuan? Lebih pelayo. Caci, pintu itu yang udah, udah, caci, tes kilo, terus masa caci, tes kilo, tes. Baru bodi lo, tu pada bang anu ini. Amun aku ni pada nak. Lah, amun hawi kau. Coba aku lihat. Anu ikan? Tahu, coba hawi. Hawi. Kau orang ini kau tuan, kan bodoh. Nah, coba kau cik ada, cik ada. Nah, lawei, coba cik ada lain, nah. Ini cik ada lain. Lawei, ya Allah. Di sini cik ada lain. Lawei, oh, betul ibu. Ya. Si lawei, audisi ade mani, ade lawei, cik ada. Sini. Coba, oh, dah caci. Awan, ko coba asal. Alah, kau belek. Cik abi tutup. Ai, nak ko yo, penipuan. Bulan kau bilang, kau mesti masuk audisi. Bulan. Bodi, tengok, audisi.